خضدار ءَ جمعیت علماء اسلام ءَ اسرائیلی ظلم ءُ زوراکی ءِ ہلاپ روانک کشتگ، پریس کلب خضدار ءِ دیما مظاہرہ کنگ بیتگ۔ اے موہاں جمعیت ءِ مرکزی ءُ ضلعی راہشوناں شرکت کتگ۔ آئی ءَ گوشتگ، جمعیت ءِ کارندہ ہمک ضلع ءَ مظاہرہ کنگ ءَ اَنت، فلسطینیاں گوں اظہار یکجہتی ءُ اسرائیلی ظلم ءُ زوراکی ءِ ہلاپ نعرہ ءُ گام جنگ بیتگ۔ جعفر آباد پریس کلب ءَ پرہجوم پریس کانفرنس کنان ءَ بھٹی قبائل ءِ سروک سردار رفیق احمد بھٹی، وڈیرہ امداد بگٹی ءُ عبدالرسول بلوچ ءُ اے دگرانی سرا بہتام جتگ کہ جعفر آباد ءَ مارکیٹ کمیٹی ءِ نام ءِ سرا مہلوک ءَ چہ زبردستی درقانونی ٹیکس وصول کنگ بیگ ءَ۔ مقررین ءِ گوشگ اِنت کہ شیڈیول ریٹ ءِ جاہ ءَ 10 گنا گیش وصولی کنگ بیگ ءَ۔ I must appreciate کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے، اس نے کہا کہ پھر اس طرح کریں، آپ کے جو آٹھ فارن منسٹرز ہیں اور آپ کوشش کریں کہ 48 سے 72 گھنٹے میں کوئی آپ ورکیبل سولوشن دیں۔ نیتن یاہو سے میٹنگ کرنی ہے۔ تو میں پھر اس کو کوشش کرتا ہوں کہ اس کو روکنے کی۔ یہ ساری اس کی اسپرٹ تھی، اس پہ کسی کا ذاتی ایجنڈا نہیں ہے۔ میٹنگ طے ہوئی دوبارہ، تو انہوں نے ایک پرپوزل دیا جو کہ 20 پوائنٹ پرپوزل تھا، اسی کے اندر رہتے ہوئے بجائے یہ کہ ہم کمپلیٹ ایک نیا ڈرافٹ بناتے، اس میں کئی دن لگتے، تو ہم نے کہا کہ اس فریم ورک کے اندر رہتے ہیں، جو چیزیں ہماری وش لسٹ ہے اس کو ہم اس میں یا ان کی چیزوں کو امینڈ کرتے ہیں، ڈیلیٹ کرتے ہیں، پر یعنی ٹریک چینجز جسے کہتے ہیں، اور اپنی چیزیں ڈالتے ہیں۔ تو یہ فائنل جو ڈرافٹ بنا ہماری طرف سے، آٹھ ملکوں کی طرف سے، وہ ڈرافٹ فیصلہ ہوا کہ جی اب اس کو دوسری طرف as per understanding ہم بھیج دیں کہ جی ہمارا یہ ڈرافٹ ہے، as a counter draft to you۔ تو مجھے سعودی وزیر خارجہ کا میسج تھے، انہوں نے کہا کہ بردر، انہوں نے ہمارا جو بھیجا تھا، اکثر جو ارجنٹ چیزیں ہیں وہ تو ماننی ہیں، لیکن کچھ چیزیں ابھی بھی ہمیں ان کو انگیج کرنا پڑے گا۔ دری کارانی وزیر اسحاق ڈار ءَ گوشتگ، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ءَ ہما کہ 20 نکات ءِ جار جتگ، آ مئے نہ اَنت۔ قومی اسمبلی دیوان ءَ وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ آئی ءَ گوشتگ کہ ہشت اسلامی ملکانی وزیر خارجہ ءَ وتی تجاویز تیار کتگ اَنت، 20 نکات ءِ سرا ہشت ملکانی وزیر خارجہ ءَ ہمگرنچی بیان شنگ کتگ۔ اسحاق ڈار ءَ گوشتگ، مشترکہ بیان ءَ غزہ ءِ امن ءِ واستہ صدر ٹرمپ ءِ کوشست خیر مقدم کتگ۔ قومی اسمبلی دیوان ءَ تران کنان ءَ اسد قیصر ءَ گوشتگ، پاکستانی مہلوک ہچبر اسرائیل ءَ تسلیم نہ کنت۔ دری کارانی وزیر اسحاق ڈار ءِ ٹرمپ ءِ 20 نکاتی ایجنڈا ءِ تسلیم کنگ ءِ بریفنگ ءَ پد رکن اسمبلی اسد قیصر ءَ وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ گوشتگ، حکومت جب ٹرمپ ءِ ایجنڈا ءِ تسلیم کنگ ءِ اینچکیں مزنیں فیصلہ کنگ بوتگ، گڑا پاکستانی قوم ءُ ارکان پارلیمنٹ ءَ چہ مشاورت پرچا کنگ نہ بوتگ؟ اسپیکر سردار ایاز صادق ءِ چیردستی ءَ قومی اسمبلی ءِ دیوان بوتگ۔ اے بابت ءَ پیپلز پارٹی ءِ رہشون نوید قمر ءَ گوشتگ کہ ما ایوان ءَ چہ واک آؤٹ کنیں، وہدے جاورحال بدل نہ باں، ما ایوان ءِ بہر جوڑ نہ بئیں۔ زانگ بہ بیت، مریم نواز ءَ لاہور ءَ یک مراگش ءَ چہ گپ کنان ءَ گوشتگ کہ ما پنجاب ءَ تذلیل ءِ نشانگ جوڑ کنوکاں پسہ دیاں۔ کور کمانڈر پشاور جامعہ پشاور ءَ تر ءُ تاب کتگ۔ تر ءُ تاب ءَ نودربر ءُ استاداں گوں انٹریکٹیو سیشن برجم دارگ بوتگ۔ صوبہ ءِ سیکورٹی جاورحال ءِ سرا کور کمانڈر ءَ جامع ءُ موثر تران کتگ۔ جامعہ پشاور ءِ تحقیقی ءُ تعلیمی کرد ساڑتگ۔ نودربر ءُ استاداں کور کمانڈر ءَ جامعہ ءِ تعلیمی منصوبہ ءُ تحقیقی سرگرمیاں چہ آگاہ کتگ۔ نودربراں کور کمانڈر پشاور ءَ گوں انٹریکٹیو سیشن ءَ وش آئند قرار داتگ ءُ وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ گوشتگ کہ سیشن ءَ مئے پاک فوج ءَ چہ متعلق رد فہمی دور کنگ بوتگ۔ پاکستان ءِ زرمبادلہ ءِ مجموعی ذخائر معمولی گیشی ءَ گوں 19 ارب 79 کروڑ 67 لکھ ڈالر داں رستگ۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ءِ نیمگ ءَ چہ شنگ کتگیں حساب ءُ داد ءِ ردا 26 ستمبر ءَ ختم بیوکیں ہپتگ ءِ نیام ءَ مرکزی بینک ءِ کرا زرمبادلہ ءِ ذخائر 14 ارب 40 کروڑ ڈالر ریکارڈ بوتگ، جبکہ 19 ستمبر داں اسٹیٹ بینک ءِ گورا 14 ارب 37 کروڑ 95 لکھ ڈالر ذخائر بیتگ۔ سیکیورٹی فورسز ءَ بلوچستان ءِ ضلع شیرانی ءَ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ءِ نیام ءَ ہپت بھارتی سرپرست یافتہ ناشرکار جتگ۔ آئی ایس پی آر ردا جنگ بوتگیں ناشرکار دمگا بازیں ناشرکاری کاروائیاں ہوار بیتگاں۔ آپریشن ء نیاما سیکیورٹی فورسز ء ناشرکارانی بنجل نشانگ جوڑ کتگ۔ ناشرکاراں چہ سلاح، باروت و تراکناکیں مواد ہم برآمد بوتگ۔ بنجاہی تہی کارانی وزیر محسن نقوی ء بلوچستان ضلع شیرانی ء بھارتی اسپانسر ناشرکارانی ہلاپ سوبمندی آپریشن ء سرا سیکیورٹی فورسز ء توسیپ کتگ و گوشتگ کہ سیکیورٹی فورسز ء بروقت کاروائی ء ناشرکارانی مذموم عزائم ہاک ء ہوار بوتگاں۔ آئی ء اے ہم گوشتگ کہ کامیاب آپریشن ء سرا سیکیورٹی فورسز ء بہادر ورنیاں ما سلام پیش کناں۔ کوئٹہ ء دمگ سریاب ء ناشناسیں مردمے تیرگواری، تیرگواری ء آسرا دو مردم ٹپی، ریسکیو بنشون ء ردا تیرگواری ء چہ ٹپی بیوکیں مردم اسپتال ء سر کنگ بیتگاں۔ آہانی پجار عزت اللہ بنگلزئی، سکنا ولی جیٹ سریاب و محمد اقبال ولد محمد مراد بنگلزئی، سکنا زہری ٹاؤن ء نام ء چہ بوتگ۔ بلوچستان صوبائی اسمبلی ء ہاسیں مراعات ترمیمی بل 2025 کثرت رائے چہ منظور کنگ بوتگ۔ بل ء مول و مراد اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، وزراء، اپوزیشن لیڈر و ایدگہ ارکان اسمبلی ء گیشیں سیکیورٹی فراہم کنگ بیت۔ اے بل صوبائی وزیر جان سلامتی بخت محمد کاکڑ ء ایوان ء پیش کتگ، ہما کہ اکثریت ووٹ ء چہ منظور کنگ بوتگ۔ بلوچستان میر سرفراز بگٹی ء ردا انوگیں سیکیورٹی حالات ء پیش نظر عوامی نمائندہاں خطرات لاحق انت، چرشی ء آہانی تحفظ المی انت۔ جام شورو کوٹری اسٹیشن نزیک مال بردار ٹرین انجن ٹریک ء چہ جھل اتکا۔ ریلوے حکام ء ردا ٹرین ء واستہ ڈاؤن ٹریک سرجما بند کنگ بوتگ۔ انجن و ایدگہ گاڑی ء چہ جتا کنان ء بحالی ء کار برجاہ انت۔ حیدرآباد چہ کراچی ء روکی گاڑی حیدرآباد اسٹیشن ء سرا دارگ بیتگ۔ اسرائیلی فوج ء غزہ ء کمکی سامان بروکیں گلوبل صمود فلوٹیلہ ء گرفتار، 450 کارکنان ڈیپورٹ کنگ ء فیصلہ کتگ۔ فلوٹیلہ ء قافلہ پیسریگیں سینیٹر مشتاق احمد، سویڈش ماحولیاتی کارکن گریٹا تھنبرگ و نیلسن منڈیلا ء نماسگ نکوسی زویلیو ہوار بوتگاں۔ فلوٹیلہ ء منتظمین ء گوشگ انت کہ اشانی قافلہ ء ہوار 42 کارکنان اسرائیلی بحریہ ء تحویل ء زرتگاں، جبکہ قائقانی تہا سوار 450 ء چہ گیش مردم دزگیر کنگ بوتگ۔ شمال مشرق بحیرہ عرب ء موجود سسٹم شدت اختیار کتا۔ محکمہ موسمیات ء ردا ڈپریشن اپڈیٹ بدلی بوتگ۔ 12 کلاک ء طوفان جوڑ بوگ ء گمان انت۔ محکمہ موسمیات ء ردا سسٹم کراچی ء چہ 400 کلومیٹر جنوب ء موجود انت۔ ایشی ء اثر کراچی ء ہوار سندھ ء جتائیں دمگاں کمیں ہور بوگ ء گمان انت۔